قلات کے علاقہ کوئنگ مقصود آباد کو شدید طوفانی بارشوں اور سیلابی ریلوں نے اپنے ساتھ تباہی کی کئی داستانیں چھوڑ گئی۔ قلات کے دور دراز دیہی علاقوں سمیت قلات سٹی ایریا کے کئی کلیوں کو ملیامیٹ کر دیا۔ سینکڑوں مکانات و کچے دیواریں گر گئے، لوگوں کے سامان و مال مویشی بہہ گئے، مکانات ناقابل استعمال ہیں، لوگ بے گھر و بے سر و سامان ہو گئے۔ قلات کو فوری طور پر آفت زدہ قرار دیا جائے۔ کوئنگ مقصود آباد صفحۂ ہستی سے مٹ گئے۔ کوئنگ مقصود آباد میں سیلابی ریلے سے گھروں میں قیمتی اشیاء، قالین کے اوپر کیچڑ آئے۔ ایلم دا پِر مُر مسنو، دانگو دا تمانو، اُراک نا نقص کرینو، تینا نیاڑی تے کشانُن، داسہ دا دعا بتا اوکا تمانو داسہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھائی دا اچانک پِر مسک، دیر بسک، او دا ننا دیوال میوال تمانو، غریب بندغ اُن، سرکار نا ہچو ننے اسکا کسس نے پاش کرینے، نے کہ پین دا چنا نیاڑی تے نن بھائی کشانک۔ پین جاگہ شفٹ کرینٹ۔ ننا کلی ٹی تقریباً 15 اُرا ہم، 20 اُرا، یعنی کلی ٹی مستیات آبادی بھلو آبادی سے کوئنگ نا۔ دا محلہ نا ننا تقریباً ہچو دون اُرا سفک او کرے دا سیلاب آن متاثر متنے، یا مکمل ختم مسنے یا آدھا حصہ تہ، لیکن اکثریت ہندن کہ تقریباً کل راہی آ ڈیرانو یا کہ ڈیمیج مثلاً قابل استعمال اف۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ نا طرف آن انت اس کہ اسک تو او ننے کرے، قبول ءِ کرے، لیکن انتظامیہ نا طرف آن کہ بسنے، داکا کرے گدرینگانے، لیکن داڑے کرے، کس کرے ننے کرے، خنتنے کرے۔ پین کرے، ہچو قد بتنو، حیدری صاحب کرے، ہمے دے کہ پِر مسنے تو دانگ کہ بننگ کتنے، روڈ اسکا بسنے، اوکا پدا حافظ قاسم صاحب بسنے، مفتی طیب صاحب بسنے، ایلو سنگت آک بسنو، لیکن آغا فضل الرحمن شاہ ہم بسنے، بقا انتظامیہ کرے، ننے کرے، اسو بالکل خنتنے، خبر اف کہ دا علاقہ سرے اف کرے دا کنڈ۔ شروع۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 9 بجہ سے ننے معلوم مس کہ بھائی دیر بننگ ٹی ءِ۔ کس یقین الو داخسو دیر اس بریک، لیکن بس پیرنگ آک پاریر او ایلو انتظامیہ کنڈان میلان مسس کہ بھائی بندغ آک پیش تمر، نیاڑیک، پیرنگ آک، بس ہندا خاطر بندغ آک تینا جان ءِ بچفیر۔ بقایا جاگہ غاک و چار دیوالیک، ایلو عمارت آک کل تمانو، ہرا سلوکو ہم رہینگنگ نا قابل افس۔ بھاز شکریہ ادا کینہ کہ امجد جان کرے، بسک اوفک کرے، وش انا کنڈان کرے، ہراکہ بسر ننا کرے، علاقہ ٹی کلی مقصود آباد ٹی کرے، باقاعدہ کرے، ننا کرے کمرہ غاتے ویڈیو کریر اور کرے مخلوق نا حال حوال ءِ ہلکو، تقریباً جاگہ غاتے او تینٹ ہم خنارک، لیکن کرے داڑے بھاز نقصان مسنے اور کرے نقصان تا ازالہ کہ کرے۔ پہلا وارے کرے وش والا سنگت آک دا میڈیا تا نن، میڈیا والا تا بھاز کرے نن شکریہ ادا کینہ۔ اینو کرے مزدے مننگ ٹی ءِ، کس ننا کرے حال ءِ کرے ہرفنگ ٹی افک۔ متاثرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہمیں پانی کی فراہمی کے لیے حکومت اقدامات کرے اور ہمیں راشن فراہم کو یقینی بنائے۔ کیمرہ مین کے ساتھ امجد سلامی، وش نیوز، قلات۔